Ciao amixi, benvegnui inta mæ cuxiña. A riçetta d'ancheu a l'é çimma piña. Riçetta tradiçionâ do tempo de Dënâ, anche co-o pandoçe. O pin da riçetta da çimma originâ zeneise a l'é fæta con çervello, ma in questa opportunitæ anemmo à rempiassâ o çervello con i spinasci. A carne e o condimento da carne con aggio, euio, sâ, peivie. Pe fâ a borsa, cuxî a carne. E a borsa a l'é pronta. Condimentâ a carne. Reposâ a carne unna neutte. Oua anemmo à fâ o pin con i spinasci, mortadella, poisci, euvo duo. Mescciâ tutto. Ah, formaggio. Pigneu. Euvo. Mesccia. Peivie. Anemmo à piña. Serrâ a carne. Boggî a carne. Fâ peiso pe-a forma ovale da çimma. Picciña. E stanni là, Elisa, e stanni là. A çimma a l'é pronta. Bon appetitto!